Shvngshø̀ng we pème nvmchàngrì, nøngmaq Kristianrì kaq, vzv̀ng Kristianrì shvngø̀mrérì kaq dvshà mvhøt waò nø shatò lòng kaq shvngbe kaq lvdá ngò wa we shvngø̀mré lvbáò vdín dò dvmai kaq svmaqcè cv̀nvm wàí. Inìnø kv́mshì we angcǿngcèrì nvng Kristianrì shvngø̀mrérì kaq dvshà mvhøt waò nø shatò lòng svng nø 10 baq dv́ngte wa yv́ngà, wamé kaq nøngmaq cv̀n bø yà íe. Lv̀ngdø̀m 10 baq wamé kaq wedø shatò dvshà mvhøt waò tvrà kaq waò pè nø kokv́m pè Emperor Diocletian tø pè íe, AD 303 nǿng dvgvp íe, wamé kaq nøngmaq sha bø shà íe. Inìnø ya kokv́m pè Emperor Diocletian tø pè nø ang nø wedø dvshà mvhøt waò mèpvng, ang nø ya Roma Emperor kaq nvtshán vsheq nvng vnvq wa nø wedø nvtshán wedø vwá yv̀ngà, kwéchán yv̀ngà íe, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì. Inìnø Emperor Diocletian nø vsheq Emperor Asia Minor høq ang í nø up yv̀ngà. Vnvq chán kaq nø angó nv̀mnvng pè í we mvgam pè Emperor Maximian tø pè í up yv̀ngà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø AD 305 nǿng høqò dvgvp ya Emperor vní pè nø angníó kokv́m rúng dv̀ng shvmv́nglv́m wa nø vsv̀ngrì wedø dvzaq yv̀ngà tvrà v̄le, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì. Wervtnø AD 312 nǿng dvgvp gvcvt we, mvjv̀n gvcvt we tiqmé v̄le. Wemé nø Emperor Maximian nvng Constantine tø pè nø wedø gvcvt yv̀ngà íe. Constantine gø Roma kokv́m wálv́m dvpvt, we Roma Emperor kaq uplv́m dvpvt ang gø wedø dvzaqshì nø Maximian tø ò Roma kokv́m pè kaq gvcvt yv̀ngà. Wedø gvcvtlv́m, mvjv̀n gvcvtlv́m wa rvtø̀ Constantine nø vzv̀ng ang nø vgílv́m svng wedø vjú røtshìe wa. Vjú røtshì we dvgvp ang nø Kristian kv́mshì we shvngø̀mrérì Kristian yó gvray kaq vjú røtshìe wa. Wedø vjú røtshì we dvgvp ang nø muqlàng kèní shálv́m mvshǿl pvrá tiqmé angí yv̀ngò. Wemé nø kapà kadø í we mvshǿl pvrá kaq angí yv̀ngò má wa nø wolgang mvshǿl pvrá kaq yv̀ngò wa. Yesu nø, Zunlong we Yesu nø ang yv́ng dvtánshì nø wedø wolgang mvshǿl pvrá kaq dvtánò nø we wolgang mvshǿl pvrá nvng nàí nø mvjv̀n kaq dv́nglv́m íe, nàí dv́ng daqe wa we mvshǿl pvrá kaq Constantine í yv̀ngò wa. Inìnø nvpshv́ng ang nø wedø mvjv̀n gvcvtlv́m angni tuq we dvgvp ang nø wedø wolgang té we wolgang tiqmé kaq waò nø we wolgang nvng di nø Emperor Maximian tø pè kaq wedø gvcvt yv̀ngà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì we v̄le. Vzv̀ng nø Constantine nø ya tvmø cíntuq té wa, té we tvmø cíntuq kaq wa nø wedø gvcvt yv̀ngà. Inìgø angí wedø shálv́m mvshǿl pvrá, wolgang mvshǿl pvrá yv̀ngò mèpvng nø wolgang cíntuq kaq angí wolgang kaq waò nø wedø mvjv̀n gvcvt yv̀ngà. Wolgang nvng gvcvtò, wolgang cíntuq kaq waò nø Maximian ó pv̀nlàrì kaq shvngbe kokv́m kaq gvcvtò dá ngò mèpvng Constantine nø Roma kokv́m pè wa yv̀ngà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì. Wedø Constantine Roma kokv́m pè í we rvtø̀ taq angí nø vsheq nvng vnvq chv́ng Roma Empire vní mé kaq gø dvkø̀m yv̀ngà wa kaq nøngmaq shá lúnshì. Wedø dvkø̀mò mèpvng ang nø AD 313 nǿng høqò rvtø̀ taq Edict of Milan wa we, badayé lutlatkuq, freedom of worship, religious freedom wa we badayé lutlatkuq kaq angó mungdàn vrv́m yv́ng kokv́m pè Constantine í wedø tvnu yv̀ngà, zí yv̀ngà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì. Weniq we rvtø̀ taq kèní kv́mshì we angcǿngcèrì shvngø̀mrérì nø gvray kaq noq we tvrà kaq lutlut latlat wedø noqguq lún bǿà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Inìnø Constantine kokv́m pè, Roma kokv́m pè Constantine gø kv́mshì we angcǿngcè dègǿ í yv̀ngà. Inìgø ang nø AD 337 nǿng høqò dvgvp ang shìlv́m wa we rvtø̀ wa ang nø Céjó Chín Mìngvlá kánò nø wedø shì yv̀ngà, wamé kaq nøngmaq shá lúnshì. Vzv̀ng wedø Kristianrì kaq, shvngø̀mrérì kaq, kv́mshìrì kaq dvshà mvhøt waò nø shatò rvtø̀ AD 313 nǿng shvni mvhøqò wedv́ngte shvngbe yv́ng nø shvngø̀mrérì nø kadø noqguq má wa nø catacombs wa we, ya vbā vdùng yv́ng wedø noqngø̀m chø̀mrì waò nø Roma pv̀nlàrì kaq shvrē rvtnø wedø vdùng yv́ng, vbā vdùng svng yv́ng wedø catacombs wa we tvrà yv́ng angmaq nø noqguq we, ya Eucharistic celebration wa we, misa wa we tvrà rì gø wedø wa yv̀ngà. Shì we dvshà mvhøt vhǿm we, shat vhǿm we Kristianrì kaq gø catacombs wa we yv́ng wedø lup yv̀ngà tvrà rì v̄le, wamé kaq shá lúnshì. Inìgø kokv́m pè Constantine AD 313 nǿng dvgvp wedø badayé lutlatkwe zí yv̀ngà, tvnu yv̀ngà mèpvng nø kv́mshì we shvngø̀mrérì Kristianrì shvngbe nø gvray kaq lutlut lvtlat wedø noqku nø misa rì gø wedø wá lúnà. Wamé kaq nøngmaq mvshǿl taq kèní, lvbáu taq kèní shá lúnshì we tvrà íe. Wedø tø høq gø dvgá shvngø̀mré nì kapv́n gø shvni mv-vl we rvtø̀ íe. Catholic shvngø̀mré tiqmé wa vl we rvtø̀ gø íe. We mèpvng nø Constantine í wedø wa badayé lutlatkwe zí yv̀ngà mèpvng wa shvngø̀mré gø niq vrvm niq vrvm wedø lutlut lvtlat wedø noqku lúnò, upkv́ng lúnò, gvray mungkà dvshvng lúnò tvrà gø lún bǿà. Wamé kaq nøngmaq yà lvbáu taq kèní shá lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.